حظ ٲس یہِ مٲرمٕژ۔ پَتہٕ حظ اوس أمِس خاندارٕے یوتَن بنٛد، سُہ اوس خاندار، بیٚیہِ اوسُس ہیٚہَر باب بنٛد۔ السلام علیکم دوستو، آئی ہوپ سب ٹھیک ہوں گے، اچھے سے ہوں گے۔ دوستو، اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ایک دردناک واقعہ کے بارے میں، جو ایک لڑکی کے ساتھ پیش آیا ہے، جو پلوامہ کی رہنے والی تھی اور اس کی شادی دربگام میں ہوئی تھی۔ دوستو، بتایا جا رہا ہے کہ اس نے لو میرج کی تھی۔ لو میرج کر کے جب وہ سسرال پہنچی، تو اس کے سسرال والے اسے جہیز کے لیے تنگ کرنے لگے اور بہت ہی برا سلوک کرنے لگے۔ جہیز کے لیے ان کا ظلم اس حد تک بڑھ گیا، اس لڑکی کی ڈیتھ ہو گئی۔ دوستو، اس لڑکی کے میکے والوں کا یہ کہنا ہے کہ اس کا مرڈر کیا گیا ہے اور انہوں نے پولیس اسٹیشن میں کیس بھی درج کیا گیا تھا، مگر آج تک ان لوگوں کو انصاف نہیں ملا۔ ابھی تک اس کیس کی انویسٹی گیشن شروع نہیں ہو پائی۔ چلو دوستو، آپ بھی اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہو کہ اس کے گھر والوں کا کیا کہنا ہے۔ اس سے پہلے آپ سبھی سے میری یہی گزارش ہے، مہربانی کر کے اپنے بھائی کے چینل کو آج ضرور سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کو بھی ساتھ دبانا، تاکہ جب بھی میرا نیا ویڈیو اپلوڈ ہو جائے گا، سب سے پہلے وہ آپ کے پاس آ جائے گا۔ مہربانی کر کے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا، آپ کو سب کچھ سمجھ میں آ جائے گا، آخر ان کے ساتھ ہوا تو ہوا کیا۔ اَسہِ حظ کوٚر أمِس، اَسہِ حظ اوس درٛبہٕ گامہِ کوٚرمُت أمِس نِچہِ۔ یہِ حظ ٲس 20 ؤرِش یہِ نِچ مےٚ۔ اَسہِ کوٚرمُت اوس أمِس درٛبہٕ گامہِ۔ اَسہِ حظ آو دوٚیمہِ عیٖد دۄہ سُلے، کوٚر أمۍ فون، 7:45 کوٚر أمۍ فون پننہِ بیٚنہِ۔ گۄڈٕ کوٚرُس ییٚمی بیٚنہِ فون، دوٚپنَس، "کیٛاہ حال چھِ؟ ٹھیٖک چھَکھا؟ عیٖد مُبارک چھُ، ٹھیٖک چھَکھا؟" أمۍ دوٚپ أمِس أہٕنٛزِ ہَشہِ، دوٚپنَس، "تُہۍ کَم چھِو؟" دوٚپنَس، "بہٕ چھَس شازیہ، بہٕ چھَس أمِس کَران بیٚنہِ فون۔" اَتہِ حظ اوس جگڑٕ واریاہ، أمِس ژٔج کرٛٮ۪کھ نیٖرِتھ أمِس میٛانہِ کورِ، دوٚپنَس، "دیٖدی، بہٕ مارَس یِمو۔" أمۍ اوس وَنان أمۍ جوٗلی، دوٚپنَس، "دیٖدی، بہٕ مارَس یِمو۔" پَتہٕ حظ گوٚو فون بنٛد۔ پَتہٕ آو تَتھ کال، سُہ حظ گوٚو نہٕ فون بنٛد کِہیٖنۍ۔ پَتہٕ حظ آیہِ، أسۍ حظ چھِ قۄربان ماران دوٚیمہِ عیٖد دۄہ، أسۍ حظ چھِ پننہِ گَرِ قۄربان ماران۔ یہِ نِچ آیہِ مےٚ، دوٚپ بٔج بٲگٮ۪ن، دوٚپُن، "تۄہہِ بٔج بٲگۍ چھُ فون یِوان راجپور تھانہٕ پٮ۪ٹھٕ، تۄہہِ چھو ییٚتہِ بٔچی مٲرِتھ، تۄہہِ چھو ییٚتہِ لاش۔" أسۍ حظ گٔے حٲران۔ اَسہِ دوٚپ، اَسہِ کِژھ لاش چھِ تَتہِ؟ اَسہِ کیٛاہ چھُ تیوٗتاہ کوٚرمُت؟ یِمو حظ ووٚن، "تُہۍ وٲتِو۔" أسۍ حظ چھِ قۄربان تھاوان أتی۔ أسۍ حظ وٲتۍ اور، اَتہِ حظ دِژ اَسہِ راجپور والیو لاش۔ مےٚ حظ ٲس یہِ 20 ؤرِش کوٗر یِمو 7:45 مٲرمٕژ صُبحٲے۔ پُلیٖسَن کیٛاہ ووٚن؟ پَتہٕ حظ ووٚن پُلیٖسَن، دوٚپُن، "تُہۍ نِیِو لاش، یِمَن قٲتلَن اَتھِ دِمو نہٕ أسۍ لاش کینٛہہ، تُہۍ نیٖوُن یہِ گَرٕ۔" بہٕ حظ گٔیَس، مےٚ نہ حظ آو نہٕ اَتہِ، مےٚ نہ حظ آو نہٕ بوزنَے، مےٚ دوٚپُس، "بہٕ والَن یہِ کوٗر گۄڈٕ گَرٕ، بہٕ وُچھہٕ گۄڈٕ پَننہِ کورِ بُتھ۔" اَسہِ حظ ووٚن، پُلیٖسَن حظ ووٚن، دوٚپُن، "أسۍ کَرو پانَے سورُے اِنٹرٛگیشَن، أسۍ حظ کَرو پانَے، تُہۍ وٲلِوُن۔" اَسہِ حظ وٲجَن، پَتہٕ حظ کوٚر اَسہِ پُلوٲمۍ، اَسہِ حظ کوٚر نی تھانہٕ والیو، تِمو دوٚپُکھ، "أسۍ کَرو أمِس پوسٹ مارٹم گۄڈٕ۔" اَسہِ حظ کھٲج واپَس، اَسہِ حظ کوٚر أمِس پوسٹ مارٹم ووسٹ مارٹم۔ یِمو حظ ووٚن، "أسۍ چھِ تۄہہِ تعاوُن دِوان، أسۍ چھِ سٲری تۄہہِ سۭتۍ، أسۍ کَرو تۄہہِ واریاہ مَدَد۔ أسۍ حظ تھاوو نمبر وَنَس پٮ۪ٹھ یہِ کیس۔" أسۍ حظ آے گَرٕ، اَسہِ حظ کوٚر ژوٗرِم ووٗرِم، أسۍ حظ گٔے تہٕ اَسہِ نہ حظ آو نہٕ کِہیٖنۍ نہٕ اِنصاف کَرنہٕ۔ أسۍ حظ چھِ دَنان۔ یِہُنٛد یہِ ہسبنڈ یُس چھُ، سُہ اوسا یِمن سۭتۍ سپورٹِو، سُہ اوسا یِمن سۭتۍ ٹھیٖک؟ تٔمی حظ اوس أمِس رایسہٕ دَب ترٛوومُت، تٔمی حظ ٲس یہِ مٲرمٕژ۔ پَتہٕ حظ اوس أمِس خاندارٕے یوتَن بنٛد، سُہ اوس خاندار، بیٚیہِ اوسُس ہیٚہَر باب بنٛد۔ ہیٚہَر باب حظ چھُ یہِ حظ ترٛوومُت یَلہٕ، زام ٲس أمِس، زٲمی حظ اوس أمِس اَمہِ ساتہٕ اَتہِ اوسمُت۔ دوستو، آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا ہے، آپ کی کیا رائے اس ویڈیو کے بارے میں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور جواب دیجیے گا۔ چلو دوستو، میرا آج کا ویڈیو اتنا ہی۔ ملتے ہیں کسی اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا اور اپنے بھائی کو دعا میں یاد رکھنا۔ باقی السلام علیکم۔